Hello, yate ekta video banai kena dikhai ase. Etu amakhan Tubu area kotha para tu sao koi. Basket etu dhan rakhibo. Etu itya tu dhan paki bole time hoa karne notun dhan aha age te koina amakhan Wangshu bosti laga church para etu order kurishe aro church laga store te rakhibo nimite etu banaishe. Bishi dangor ase. Etu group choita bhag kurishe aro etu ekta group ase tahan. Aro alak khan bi banai ase. Etu over size, dangor size banaishe. Etu ase. Aro etu ending part enaka khatam kore. Aro enaka kati dibo. Ending part etu ekjon para tai khatam kori kori ahi ase. Yate tinta part ase. Etu age te ekta bura ase baba. Tai khata ase hoile bi ekta age te tai rasta tu tai dikhai ase. Age age jabo. Tai laga next te aro etu ahibo, kotha bishi pare. Aro tai osor buhile tu time jabi najane. Tai para aro second round ahibo. Tai laga next te finishing complete tu etu baba para kuribo. Etu ase. Aro etu last te baba ekta ase. Etu radio nishina ase. Hindi, English, sob paka ase kotha tu. Aro enaka buhile bi sob direction tu tai he dibo. Mane yate baba ekta ase. Etu tai tu direction dibo. Tai khatam kuribo. Aro etu second round ase, etu first round ase. Etu pura. Aro etu thakana lage aro. Iman dangor ase, dhan tu hoile chuha khabo, chiria alak jal, ki ki ahi kena bishi letra kuribo karne, etu thakana banabo, etu thakana bana manu tai ase. Etu thakana tai banai ase, etu aji khatam kuribo etu thakana bi. Hoina, sob tu tahan etu aji khatam kuribo nimite banai ase. Ena hoina etu store te loi jabo, aro yate dhan rakhibo. Aro etu morung la bithor ase etu. Morung. Etu morung bithor te maiki khan najabo. Ama laga custom te enaka ase etu. Tai duita toh hoile rusi toh banai kena supply kuri ase etu. Thakana bana etu logote. Etu morung ase. Etu morung under te maiki khan ahile amakhan la niyom ase fine terabo. Etu maiki khan ahise koile toh maiki khan toh tahan la mon te ahibo koina bhabana bi nai. Kile koile etu nature, ama laga culture, enakai hua para adat hoi kena. Etu khan ase, morung bithor te. Sabi? Etu khan banai na thakibo. Ama laga culture ase, Konyak aru Tubu area laga culture ase. Etu animals laga matha khan. Etu khori para bana, enaka. Aru etu matha khan tu hoile etu morung bana time te kha laga ase. Aru tahan bana la tu etu ase, sabi. Hati la matha, mithun la matha, manu ekjon para tu jui julai kena, eagle, aru ghor la murgi, aru tragopan, etu dangor chiria tu aman Naga laga bishi famous kura laga chiria etu ase. Etu morung bithor ase. Etu log drum ase. Etu log drum tu hoile tahan kitia program thakibo etu time te maribo. Aru etu program para tahan blessing mangibole time te etu log drum tu mare. Tahan etu morung te log drum etu chutu ase. Aru etu dangor ase, duita thakibo. Aru etu hisabi enaka picture khan banai kena moikhan la etu post khan tu main post pillar etu tu ena rakhe koina. Morung bithor bi etu sa khan logote short video banai kena dikhai ase. Sabi sabi, etu bi ekdam idea bhal idea ekta ase de. Pani hali ase, dui din tin din hoina tu etu tahan bana time te etu suki jai. Tahan kua tu hoile hat para dhurile aru bishi pat pat sukibo. Sabi. Tai pani hala manu ase, sabi toh. Ekjun ekjun ke modot kura aru tahan laga unity, tahan laga ekta kam kuribo karne kiman bhal laga unity kam dikhai ase sabi. Ketia sukibo tai pani halibo. Etu pani hala manu ase. Etu first round age te koa nishina. Etu second round baba toh finishing kuri ase. Etu starting para enaka kore. Aru tai thakana banai ase etu ekjun. Aru etu koke tu hoile pani hali hala manu ase. Side te bohibo tai. Aru etu duita tu hoile banai banai kena rusi supply kuribo. Aru balting te yate rakhe. Phota anise aro hali hali kena khatam hoise. To aman sob society te, bosti te, aro kot kot ki jaga te hoile bi ekjun ekjun la modot tu enaka lage. Yate para janibole laga example bhal ekta dikha to. Kunba banai na supply kuri ase, kunba para start kuri ase, pani hali ase, aro tate ekjun ekjun logote modot baji kura kam bhal bishi dikhi ase. Etu karne ekta yate sai kena to etu laga he nohoi kena example bi bishi thaka para moi etu video banai na dikhaise. Kiman jun sabo parise, sob para etu video ke subscribe mari dibi. Moi ena to kitia bi koa nai hoile bi moi etu video to upload kuribole hoa para koi ase. Thank you.